Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöñho. Vamos a pedir el camino. Ga möhö ga ahu̱ ar ꞌñu. Ar Xuwa. Gi punigi. ¿ꞌBu̱i nꞌa yapꞌu̱ ar döta tsꞌu̱tꞌwi? Ar ñꞌo̱ho̱. Hinꞌö, tsꞌu̱ntꞌu̱. Gi theni nuna ar kaye, ne gi ju̱ ar ꞌñu ar kaye har ngöhö. Ar Xuwa. Di jamödi, ñꞌo̱ho̱. Ar Lupe. ꞌBe̱hñö, ¿da tsa̱ gi xiku̱gi ho ꞌbu̱i ar dönijö? Ar ꞌbe̱hñö. Jar dökaye Huare Chutsi. Ar Lupe. ¿Ne ꞌbu̱i getꞌu̱ ar dökaye? Ar ꞌbe̱hñö. ꞌBu̱i nꞌa yapꞌu̱. Ar Lupe. ¿Tema ar bo̱jö ga ju̱ pa ga ma har dönijö? Ar ꞌbe̱hñö. Gi ju̱ ar bo̱jö ar ꞌbede 4. Ar Lupe. ¿Ho ꞌbu̱i ár mꞌa̱i ar bo̱jö? Ar ꞌbe̱hñö. Xki totꞌi núnu̱ ar tsꞌötꞌi, gi ju̱ ár ñoho ar ꞌñu. Ar Lupe. ¿Hönja ár yapꞌu̱? Ar ꞌbe̱hñö. 100 ya metro. Ar Lupe. Di jamödi, ꞌbe̱hñö. Ar ꞌbe̱hñö. Otho. Gi thogi xiñho.